พอแล้วนะ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Vivajjantu sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Kāle dadanti sapaññā vadaññū vītamaccharā kālena dinnaṃ ariyesu ujubhūtesu tādisu vippasannamanā tassa vipulā hoti dakkhiṇā. Ye tattha anumodanti veyyāvaccaṃ karonti vā na tena dakkhiṇā onā tepi puññassa bhāgino. Tasmā dade appaṭivānacitto yattha dinnaṃ mahapphalaṃ puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā honti pāṇinanti. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Idaṃ dānakammaṃ nibbānapaccayo niccaṃ. Kammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Idaṃ bhāvanā nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Yaṅkiñci kusalaṃ katabbaṃ sabbehi katehi kataṃ puññaṃ no anumodantu. Hontu ye devā asmiṃ ṭhāne dīghāyukā sadā hontu sabbasattānaṃ pariharantu. Sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu sabbe ñātikā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu sabbe aññātikā sukhitā pamuñcantu sabbe petā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu sabbe nakkhattā sukhitā dukkhā pamuñcantu sabbe devā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu sabbe ācariyupajjhāyā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu sabbasampattīnaṃ samijjhantu. Vandāmi buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ācariye sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ārāme sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhāne su sarīradhātuṃ mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakkāraṃ devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo arahantādhātuyo cetiyaṃ caturāsītisahassadhammakkhandhe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. เดี๋ยวพ่อเลี้ยงประเคน 2 โมงนะครับ แล้วก็ประเคนกล้องกลาง เมื่อกี้ว่าจะว่าเป็นวันทาน้อยก็ลืมครับ เอาไหว้พระนะ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sā